Chwng jotono sai mano, Tipra Mothani YTA bai songchajak plenary session dui din ni bagwi choliwi tongo. Phiya ba obo hai kheno hohom dodom khlaiya hwnwi miya o Astobal mani simi Rabindra Bhavan hall nok jora borok rally khlaiwi thang lai kha. Phiya ba abo hai jora o no tei babisa digi o CPIM party rok bo miya o rally khlaimani nukjak kha. Obo hai kheno CPM ni rally bai yango Tipra Mothani rally mukho mukhi wng laima bai uri pati lai kha. Phiya yango tei babisa digi o hwnkhe BJP o kubuni party yakarwi brum brum khlai khwnwi BJP ni bana rom laimani bo chwng nukha. Tei oro sadai klaio, party, je kunu party phano, je kunu borok phano jani jani party je hamjakmani party khlai mano. Phiya ba sana naimankhe obosi tini o nwng party alada khlaimani bai tini o BJP ni Tiprasa rok bai CPM ni Tiprasa naisik malaiya, karon tamo tini o party alada khlaimani bai Tipra Mothani je chini Tiprasa rok bai tini CPM ni borok rokni Tiprasa rok tini naisik manlaiyani karon tamo? O naisik manlaiya wngmani bagwino chini Tiprasa thansa wngya. Aboni bagwi chini kwbangma accord kwchajak, nini amendment bill di, nini NRC di, tabukbo chwng kaisa phano chwng success khlai manya kho chini Tiprasa rok thansa wngyani bagwi. Je jora chini Tiprasa thansa wngwi chwng ekta naharmungno chwng sanwi chwng pal khe chwng choba khlai kha khe, obosoi ang asa khlaio daktino chini choba chwng mannai hinwi tini chwng Tiprasa thansa wngyani bagwi chini choba chwng tini manya wngwi tongo. Khajani dakti bwswng, paithago o kokno sana muchungo, phaidi tabuk i jorao kuphur kosom kwchak khai hwnwi chwng tini o Tiprasa bai Tiprasano chwng naisik manlaiya wngyawi phai chwng tini o thansa khlaiwi chini manthai chwng sanlainai. Je jora chini manthai chwng pal khe chwng ekota wngwi chwng thansa sanlaio, chini manthai chwng obosoi mannai. Aboni bagwi tabuk i jorao hwnkhe belai kheno nangmani chwng thansa wngnani, karon jora chini yago kwrwi kha. Aboni bagwi chwng i tabukni bisingono i jorao no chwng thansa wngnani belai kheno nangkha. Chini bubagra tini o chaya nungya khlai khwnwi chini Tiprasa rokni bagwi bo tini o samung khlai tongo. Bo sana thang khe bini thani nok huk, chamung nungmung joto tong phiya bo tini Tiprasa rokni bagwi tini o kosto khlai, tamo bo samung khlai tong, tamo bo kosto khlai tong, ekmatro chini Tiprasa rokno hamjakmani bagwi se phiya bo chini Tiprasa rok kwbangma bono logi riyani bagwi tini bo saichung success khlai manya wngo. Je jorao chini Tiprasa rok bono joto borok je jora logi rio, phiya ba a jorao no chini Tiprasa rokni manthai chwng mannai hinwi ang nung thani o paithakni kok sahormani tei kwcharmani wngo.